Ya, kenapa? Kapan kita anak-anak tatap muka di sekolah? Kenapa ki? Itu Ceca disuruh menghafal nama-nama pahlawan, susah sekali. Sabar ki. Urusan anak harus sabar. Sini. Mana? Bikin apa ki, Nak? Ma, Bapak mengangguk. Sudah belajar, Nak? Sudah mi. Bapak tes, nah. Iya. Siapa itu Insinyur Soekarno? Nda tahu. Ibu Kartini? Nda tahu. Orang Gowa kita, kita tahu pasti. Sultan Hasanuddin, siapa itu? Nda tahu, Pak. Makanya belajar ki, Nak. Iya, Pak. Ah, kita tahu Kakak Inka? Tidak. Kita tahu Kakak Ran? Tidak. Kita tahu Kakak Irfan? Tidak. Bapak, cu, kita kan punya kenalan masing-masing. Tidak mungkin saya harus kenal teman-teman ta. Oh, cu, kapan ini sekolah orang kah? Aduh, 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 stres ka juga.